สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ทักทายกัน บ่ว่าจะเป็นไผอยู่ไสนะคะ เว้าข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำสู่กันฟัง คือว่าเนาะ มีหยังกะเอามาคุยกัน คลิปนี้เว้าถึงงานบุญกฐินบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วกันพี่น้องคะ งานบุญกฐินบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งพ่อๆแม่ๆ เอฟซี หลายผู้หลายคนได้ร่วมบุญกับลูกสาว ได้ร่วมบุญกับแม่น้อยกับพ่อเอก คือว่าเนาะ แล้วก็หลายผู้หลายคนได้เดินทางมาฮอดมาถึงบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ได้มาเยี่ยมชมบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ได้มาร่วมบุญนำกัน บรรยากาศพี่น้องคะ บรรยากาศของการเฮ็ดบุญเนาะ ตั้งแต่ช่วงเช้าของมื้อวานนี้ สาวน้ำเย็นได้เว้าข่าวไปอยู่ข่าวหนึ่ง ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่พุ้นละเช้าๆ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง พ่อเอกแม่น้อยเนาะ เพิ่นจุดธูปไหว้ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิ เจ้าที่อยู่บ้านเนาะ กะเว้าสู่กันฟัง เลขธูปกะเอามาฝากมาต้อนกัน ตัวใดเกาะ ลืมแล้วพี่น้อง เห็นบ่ล่ะ ลืมแล้วนั่น บ่ได้เตรียมข้อมูลไว้ เอ้า พี่น้อง ผู้ใดจำได้เลขธูป เลขธูปบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง พิมพ์มาให้แหน่ แต่ว่าเว้าไปแล้วก่อนหน้านี้ ผู้ใดบ่ทันเห็นกะค้นไปเบิ่ง ค้นไปเบิ่งคลิปมื้อวานแล้วกันเนาะ มื้อวานนี้สาวน้ำเย็นก็ลืมเด้ อัดคลิปไว้แล้ว ปรากฏว่าตอนแลงๆ เว้าข่าวเช้า ตอนแลงๆ จั่งได้เอาคลิปออกพี่น้อง ซึ่งก็ผ่านไปเบิดมื้อ คือว่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ออกตอนใดมันก็อยู่ในโลกโซเชียลนั่นล่ะ อยู่ในช่องยูทูบนั่นล่ะ พี่น้องกะจั่งไล่เบิ่งแล้วกันเนาะ มื้อวานนี้ก็อันลืมปล่อยเป็นสาธารณะ พี่น้อง อัปคลิปแล้วก็ไปทางอื่นน่ะนะ ก็ลืมไปน่ะนะ ก็เลยออกค่ำเลยทีเดียวแหละ ข่าวเช้าออกค่ำ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นบ่ทันเหตุการณ์ ว่าแต่ได้เว้าถึงเรื่องงานบุญกฐินเนาะพี่น้อง โอ ้ย จัดยิ่งใหญ่ แล้วออนซอนหลายพี่น้อง ผู้ที่ร่วมทำบุญเนาะ ต้นกฐิน พี่น้องเอ้ยเนาะ หลั่งไหลมา บ่ว่าจะเป็นพ่อๆแม่ๆ เอฟซี ทางใดแน่ หลั่งไหลมา ออนซอนหลาย เป็นบุญที่เป็นมหากุศลอีหลีนะคะ พี่น้องคะ กะร่วมอนุโมทนาบุญนำ สา ธุ คือว่าเนาะ เอ้า ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สู่ผู้สู่คนนำเพิ่นนั่นล่ะ เอ้า นะ ได้เฮ็ดบุญนำอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วล่ะ พี่น้อง แล้วเพิ่นก็จะมีในช่วงตอนแลงเนาะ ตอนแลงมีพิธีทางสงฆ์ ซึ่งบัดตานี้ก็ว่าจะมีหมอลำนั่นล่ะ พี่น้อง ทุกอย่างเตรียมพร้อมเบิด อีหล่าอุ๋งอิ๋งจุดธูป พี่น้อง จุดธูป ฝนก็ยังบ่เซาตกจักเทื่อ เพราะว่าฝนตกอยู่ตลอด จนอีหล่าอุ๋งอิ๋งออกมาจุดธูปเนาะ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ก็ยังบ่ทันหยุดนะพี่น้อง ทางพ่อเอกแม่น้อย ทางบอสโจเพิ่นก็เลยได้เลื่อนมื้อเบิ่งหมอลำ พี่น้อง เลื่อนมื้อเบิ่งหมอลำเป็น วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ก็คือเลื่อนไป บัดนั้นเพิ่นสิจัดสองวงมาปะทะกันพุ้นเด้พี่น้อง ป๊าดเนาะ บอสโจแล้วก็เฮ็ดเพื่อลูกสาวคักพี่น้อง ก็คือเอาสาวน้อยเพชรบ้านแพงประชันกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ในเครือของเพิ่นนั่นล่ะเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดงานนี้ พี่น้องก็อย่าพลาดแล้วกันเนาะ วันที่ 2 พฤศจิกายน คาดว่าสู่อย่างน่าจะลงโตนะคะ น่าจะสวยงาม พี่น้องไปม่วนซื่นกันเด้อค่ะเด้อ เพิ่นประกาศเลื่อนงานตั้งแต่มื้อคืนนี้ เพราะว่าบ่สามารถทำการแสดงได้ ส่วนมื้อนี้นะคะพี่น้อง ส่วนมื้อนี้ก็มีแห่กฐิน แห่กฐินตั้งแต่ช่วงสวยๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ย ม่วนหลาย เบิ่งเพิ่นแห่กฐินฟ้อนกันม่วนขนาด พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเป็นบุญหลายพี่น้อง เป็นบุญหลาย แล้วก็มีการแห่กฐิน ทอดกฐินเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าในส่วนของการทำบุญกฐินบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ได้ครบตามวัตถุประสงค์นะคะพี่น้อง ผู้ใดที่ร่วมทำบุญ ก็ถือว่าได้บรรลุวัตถุประสงค์แล้วล่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพิ่นมีการทอดกฐินแล้ว ทอดกฐินไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากพี่น้องที่มาตุ้มมาโฮมกัน แบบทั่วซุหม่องซุบ่อน แบบหลาย ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นบุญ เป็นมหากุศล เป็นมหากฐิน พี่น้องคะ สู่วัดบ้านหนองคู ตำบลจาน อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งเนาะ ที่พ่อๆแม่ๆ เอฟซี แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ร่วมบุญใหญ่นำเพิ่น ก็จะมีบุญกฐินแบบนี้ เพิ่นสิมีผ้าป่าอีกบ่เนาะ บาดตานี่พี่น้อง นี่ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจั่งติดตามข่าวเนาะ แต่ว่ามีบุญกฐินนี่ พี่น้องก็ได้ร่วมทำบุญไป แล้วก็เสร็จสิ้นเนาะ ในส่วนของการเฮ็ดบุญ ว่าซั่นเถาะ เสร็จสิ้นในส่วนของการทำบุญซุอย่าง เกี่ยวกับบุญกฐินบ้าน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บาดตานี่ก็เหลือแต่วันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะ พี่น้องคะ ก็มาเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้อง เออ มาเบิ่งหมอลำนำเพิ่น แล้วก็หลายๆคนก็คือมีความเสียดายอยู่ดอกพี่น้องว่า เออ ได้มาแล้วบ่ได้เบิ่ง ต้องมาอีกเทื่อ แต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ถือว่ามาร่วมบุญเด้อค่ะเด้อ ถือว่ามาร่วมบุญ สาวน้ำเย็นเชื่อว่าผู้ที่เพิ่นมาเนาะ พ่อๆแม่ๆ เอฟซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ได้เบิ่งมื้อนั้น ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งในกลุ่มปิดเพิ่นก็ได้ ไปเบิ่งในกลุ่มปิดว่าซั่นเนาะ ถ้าผู้ใดเมือเด้ แต่ว่าวันหยุด วันหยุดแม่นบ่ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นั่น เดี๋ยวนะ ยังทันบ่ มื้อนี้ 31 เนาะ 31 1 2 มื้อนี้ 31 วันศุกร์ ศุกร์ เสาร์ อ๋อ คืนวันอาทิตย์เนาะ เอาละ ผู้ใดสะดวกก็มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสะดวกก็มาเบิ่ง ผู้ใดบ่สะดวกก็เข้ากลุ่มปิดนำเพิ่น สำหรับทางด้านของหมอลำ สาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจเพิ่น จัดมาประชันกันเลยว่าซั่นเนาะ เอ้า จั่งใดก็ถ้าเบิ่งพี่น้องคะ ความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับงานมหรสพย้อนหลังบุญกฐินบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะว่าบ่สามารถที่จะทำการแสดงได้ เนื่องจากว่าติดขัด ฝนตกบ่เซา ก็เป็น ฮ้ายอีหลีพี่น้อง มาตกใส่ข้าว ช่วงนี้เขาเจ้าเกี่ยวข้าวกัน หลายพื้นที่พี่น้องเฮา เอาบ่ทันดอกพี่น้อง ฝนมายามกลางคืนก็ฮู้อยู่ว่าเป็นตามา ลางเทื่อก็ใจเย็นชะล่าใจอยู่ ผู้ลางคน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาตกใส่ข้าวเขาเจ้าตากไว้ก็มีจั่งซี้เนาะ ก็เป็นฮ้ายอีหลี ตก ตกยามนี้นะ โอ้ย หรือตนชาวนาก็ปานนั้นพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กัน ส่งกำลังใจให้กันพี่น้อง ส่วนข่าวคราวเกี่ยวกับหมอร้องหมอลำก็นี่ล่ะ ส่งข่าวมื้อนี้เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก่อนเนาะ เกี่ยวกับงานบุญกฐิน เกี่ยวกับการเลื่อนหมอลำไปเป็นวันที่ 2 พฤศจิกายนนี้ ฝากพี่น้องไปม่วนซื่นกัน มื้อคืนนี่มีคนโทรมาจากทาง ศรีสะเกษ จากอำเภอเมืองแม่นบ่ เพิ่นโทรมาหาสาวน้ำเย็น เพิ่นว่าฝนตกบ่ สาวน้ำเย็นก็เลยว่าสาวน้ำเย็นบ่ได้ไป แต่ว่าเห็นในคลิปฝนตก ก็เลยว่าจักไปบ่เด้อ ผู้โทรมาเป็นเสียงผู้หญิงดอก เพิ่นว่าว่าสิออกไปเบิ่งหมอลำบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ตอนนี้ฝนตกบ่ เพิ่นว่า เพิ่นคิดว่าสาวน้ำเย็นอยู่หั่น ก็เลยว่าบ่ได้ไป บ่ได้ไปจ้า ก็เลยว่าเนาะ ก็สรุปตามที่เว้าสู่ฟังเนาะ วันที่ 2 จั่งไปเด้อ ผู้โทรมาหากันมื้อคืนก็ได้เนาะ ขอบคุณค่ะพี่น้องที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพง แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ